Gitalgipa video-ona na·simang sakantiko anga Garo Mixture Formula channel-ni gita rimchaksona gita kusi ong·bea. Da·alde Sonibar sal, Sonibar sal anga video-ko tariatenga. Da·alde anga somoirang jakchakjaha da·alba, unigimin video-ko anga na·simangna kan·dikesan tariatenga ne. Unigimin na·simangba an·tangtangni hisap gita niemna kal·bo ne, ka·sa ripengrang. Unigimin anga video tariatanio haida na·simangna name dake tariatna man·jaengaha. Diba anga video-ko na·simangna tariatenga ne. Da·ode an·ching skanggipa FR-niko nigenchim ong·ode FR-ni gitade baita kal·achim mijalara? An·ching nikatna gita man·a 67, no, 67 kal·aha. Dakemde SR-ode baita kal·a, double 4 kal·jok mo. Double 4. Da·ode ia gita ong·genma, ba gita ong·genma. Uko plus ka·ode 8 ong·e, 8-ni value de 3. Iako plus ka·ode 3 ong·e, 3-ni value de 8 mo. Da·ode haida direct ia 38-ba kal·ani chance donga. 38-koba kal·e nibo ne, ka·sa ripengrang. Unigimin anga skanggipa na·simangna aganatna gita kusi ong·benga. Da·ororode Sonibar salode FR ong·jaode SR ne. FR ong·jaode SR-o maiana 8 point donemna kal·enga. 8 point donemna. 8 point ong·a ong·ode maimairang 8 point ong·achim, na·simang nigrikemna kal·bo mo. Jedake 3 plus 5 mo. 3 plus 5. 35. 35-de baita ong·gen? 8 point ka·akaba mo. Iani rike. Na·simang uni gita nigrikemna kal·bo ne. Da·ode iano na·simangna anga on·atna gita nangnikenga. Da·alni house ending de angni target ne, angni target da·alni house ending de baita, 7 aro 6 ong·aigen ne. 7 aro 6 ong·aigen angni house ending target de. Unigimin na·simang badiako ong·e nika. Na·simang ia minggnioni mingsakode angni idea gita re·bagenchim ong·ode kal·gen mingsade, ending-o ong·jaode house-o kal·ani chance donga. Da·ode anga na·simangna jeko anga na·simangna guti tarina gita ra·baha. Unigimin iako anga na·simangna seatna 1 aro 3-ko ra·ba. Dakemde 2 aro 4-ko ra·ba ne. Da·ode ia gitasa anga na·simangna gutiko tariatgenok ne. Unigimin skanggipade anga na·simangna 18 aro 17-ko on·atenga. 18, 17. Da·ode iako ultagenchim ong·ode 81 ong·gen. Dakemde uchide 71 ong·gen mo. Iani rike. 1 house-ni gita aro 1 ending donemna iako anga na·simangna tariatjok. Da·ode na·simang maidake nika, ong·nikode kal·bo, ong·nikjaode kal·nabe. Da·ode 3 house-ni gita niatgenchim ong·ode iano anga 36-ko donatenga. 36 aro 37 ne. 36 aro 37, iako anga serial on·atenga na·simangna. Serial on·atenga ne, ka·sa ripengrang. Da·ode iano serial on·atenga, na·simang iako ultabo, 63, dakemde iako ultabo, 37 mo, iani rike. Da·ode iano 3 house-ni gita bon·jok, da·ode hai 2-ni gita niatna. 2-ni gita niatgenchim ong·a ong·ode no 24 aro 27 ne, 24 aro 27, no 42 ong·gen ne. Ja·manode ianode 72 ong·gen ne. Iarangara ong·jok, anga 2 house aro 2 ending-ni gita na·simangna tariatjok ne. Da·ode 4 house-ni gita niatna, 4 house-ni gita niatgenchim ong·a ong·ode, anga iano na·simangna on·atna gita kusi ong·benga. 4 house-ni gita niatgenchim ong·a ong·ode, baita ong·gen mo, 46 aro 48, 48 aro 45 mo. Da·ode 64 ong·gen, inode 64, inode 84 ong·gen. Iani rike ne. Da·ode ianoara ong·jok, anga briko house aro ending-ni gita na·simangna tariatjok. Da·ode na·simang kal·e nibo ong·nikode, ka·dongode, ba ka·dongjaode kal·nabe ne. Iakode anga tarija ne, unigimin na·simang iako nangdimate kal·na gita man·ode ong·aigen. Maiba ong·jaode 12, 21 dakeba kal·na gita man·aigen. 13, 31, ba 14, 41 dakemna kal·na gita man·gen, ba 24, 42, ba 43, 34 dakeba kal·na gita man·gen ne. Unigimin na·simangni namnika gita na·a ianonikoba tarie kal·bo. De da·alni video-de iarangsan, na·simang sakantikon mitelbea, sakantina best of luck aro sakantikon bye bye.